Микаил, Исрафил. Ответ ца хадал дис. Исрафил тухсу. Подсказка же шан изи. Следующий вопрос. Следующий вопрос. Ну, право на ошибку у вас тоже есть. Есть, да. Да. Исрафил. Исрафил, ну, может. Исрафил. Так. Исрафил, да, есть. Цац харц ответ диш шош, да, шо? Ответ окончание ди? Да, да, да. Исрафил, да? Да. Тхор ади цар даг дуан рог подуть да дияр. Из дуан Исрафил. А стражи Малик дуан. Малик, хьалха андра. Да, духнер валаш хьалха. Только ши чит лахт вис. Всё. Первый жизнь ягаршин. Каяги некът, да, тешим такси набрать, я ёхшай из дедиздишин, да, вот. Тик аждал дездиш. Второй вопрос. Сколько сур в священном Коране? 30, 6236, 114, 77. 6236, как тут? 6000. Сколько сур в священном Коране? Сколько сур в священном Коране? Сураш хул шоана, аяташ хул шоана. Сураш чӀоагӀа дукха хул, да, дайди, тарахь вай дечкъана чӀоагӀа дукха хул сураш. Цхьа берт йих шо. Ай? 30, 6236, 114, 77. Да, речь, юхеваш. Ай, иштта кӀезига хургда, субханаллах. Да, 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 да. Подсказкаш? Да, да, да. Подсказка, духа, ай, духа, вот, есть, вот. Трёх, двух, вот. Трёх, да, двух. Тухац, тухац, тухац. Ай, хӀама да? Дела ма тула. Ай, хӀама да? Хай еза, хай яц. Хай юлдаш лахт, вай отвечать да, у лякъ вай, да, суд яц. 114. Ай, субханаллах, Хусейн. Не, шел борт би азм ажахар, Хусейн, хӀама да, да, шел шин узми шу арвян. Аж декъ деза да шу. Хусейн. Сага лору уз ваӀад узми шу яхар. 30, 20 однозначно. Ай, да, кӀезига. Тысяча чем-то азяха, цифры жуацы барды. По-любому 114, то есть, хьанер, кадука хал вариант. Точно ответ дихьа. По-любому, 100 процентов. Фото, фото цо дуал. Хьан цу гӀарца оли хьо тӀера авал жуан цунца. Аллаху алам, со вашта да цу. Ада я тру, тру лучше ца. Подсказку, да, есть, так, есть, давай. Царас, Саварбик. Обратно. Хусейн. Аль-къоулу къоулу Саварбик кяро. О, аз, аз это вижу. А сага хо, Хусейн. Хьажал 114, аьнна, вай, гӀарца оли. О, дукла тау, кик хокс хал. Саварбик, ну, духла. 30, 20, там. Всё, ответ деза вежарий. 114, да. 114. Однозначно. ТӀе виъ хьо цун? ТӀе виъ хьо цун. ТӀе виъ хьо цун баре. Ам вал цалас. 114 харцахьа хьори. Хетя? Да, а социале хетам, хетам, цун бадра. Социале тайп-тайпара иш ми. Саварбик, ас... Ам бархьажа социале некъа аппликаци деш мишта. Саварбик. 30, 20, точно, я отсюда подсказки, сук, ах, так, я их ча. Ответ молоде. 114, да. Ответ принимается. ХӀанз харц дале, нийса дале, юха волча вац Саварбик. Всё, да, да. Дабар хьажа хьай ногуста. Дик дабар хьажа. Всё, да, да. Нийса. Машаллах. Да, да. Аллах. Это правильный ответ. Тигр, да, вообще. Кому я говорю, 30, 20, да. Баьтум долаш да шо. Чу даха хетий, аз хьогишин, такси, да. Мичахьара да шо? Яндыре. Яндыре. Яндыре, да, уста, уста. Ши Яндыре виша? Вот, да. А, всё, всё, чу даха хетий, ахча долаш да шо, такси. Всё, хьа вопрос, 1000 рублей долаш да, иншаллах. Яла, Хусейн, ай, су. Нам яхал, шун хор, 30, 20. Ай, узу, су, бухой, 6000, а, чё, цвет, а, ма, а, ну, су, а, 6000 дарим. Вопрос следующий. Аж бехцу бахки, да, дохуй, да. Да, да, да. Какой город именуют воротами Кавказа? Ворота. Нальчик, Кисловодск, Ростов-на-Дону, Махачкала. Ворота Кавказа. Оалаш я сразу Дагестан, керта чура сона. Махачкала я хет сона, квадрат. Хьалял. Цхьан оагӀора, да? Цхьан оагӀора. Махачкала. Первый хӀанз примерно Дагестана дехьа улар фу? Дагестана дехьа? Ха. Улар цхьан. Республика улицан дехьа. Улар. Мишта аьлча? Улар. Карачаево-Черкесия аьлча? А, цо бус удачи килча уляхо, Карачаево-Черкесия. Нийса яха, цига улус. Цига улус. Дагестана дехьа фу? Азербайджане. Вот, Азербайджане. Азербайджанера хьачувоалаш а Махачкала ваьле, ваьле? Йо. Так, цига Азербайджане. Мишта аьлча, кхы город яц? Дербент, может, и... Каспийск йоал цига чу, Дербент йоал. Так, ворота Кавказа мишта хул Махачкала? А, ворота Кавказа. ХӀана хилац из? Подожди. Подожди, так, Азербайджан цу юкъе ебучи, так, хьаяц. Ворота Кавказа яхац. Сюда я, Азербайджан, хьажал? Еци вообще яц. Нальчик. Е варианта юкъе яц яхавал. Азербайджан хьабачӀалаш. А, ответ правильно, да, цаӀ яхи. А, яхаста, яхаста. Нальчик, Кисловодск, Ростов-на-Дону, Махачкала. Ростов-на-Дону, со дукха ца хиннав, цига Дала хьакхахьа бац со. Цига ма яц, либо Махачкала. Не, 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 ворота ши яхкиже яц. Вопросик хьажал, какой город именуют воротами Кавказа? ХьачувоагӀаш ва, Карачаево, Азербайджан, Карачаево- Черкесия. Азербайджан. Азербайджан, Махачкала уле, получается, Махачкала хӀу? Ай, халат Махачкала. Ай, Азербайджан, Кавказ, лоархӀаш яц. Кавказ, хьал Нальчик динца, айвагӀаш Кавказ. Тхор игр чӀоагӀа вар, аз ма яхар я, Арби, ма варз, Мухьаммад Хамеда. Сол чӀоагӀа ши ушан. А, се, хьажал, хьо се, хьажал. Хьажал, дохла. Примерно Азербайджан, Кавказ, лоархӀаш яц. ТӀа Махачкала йоах цу делча. Цига да ю луци, ворота Кавказа, хьал Нальчик динца, айвагӀаш яц. Давай, айна, да, да. Либо Нальчик, или либо Кисловодск. Кисловодск. Подсказку принять из её. Нальчик, какой город именуют воротами Кавказа? Фу да вопрос, фу да, баьтум. Баьтум, да? Нальчик, Кисловодск, Ростов-на-Дону, Махачкала. Ответ деза или подсказка использовать де, или шайх хьал. Google чу хьабаьзи шахьа. А яхаш да Google чу таху. Хьал Нальчик динца, айвагӀаш, Ростов-на-Дону лоархӀаш я. Яц, яц. Цу да телефон ту вит сук саха. Хьаник тоха, телефон тохи, да. Подсказки уж ми. Ах дегӀа чун бесплатно бу зона. Бесплатно бу, да, ради интереса. Чё интереса, сона, цу ху. Аз по-любому, либо Ростов-на-Дону, либо Карачаево. Цу хьаци эти высавяну. Высавяну. Аллаху акбар. Аз уже цин бехк бац. Сотовый сеть, малая. Мегафоне хьам билайна. Мегафоне бехк бац, бехк бац. Хьа новости бехк бац. А, дати, а, яни? Дати, гисук хьаяла. Волсер. Аллах. Занят. Са, амьёй, амьёй. Хьаецкицу? Занят, яхи, значит, сана айла, улса телефон. А, всё, яла подсказка. Ай, бесплатно. Шин цхьа минус да, ала шак. Шел барт бац. Цхьа барт хьаби. Всё, всё. Одна голова хорошо, два ещё лучше. Давай, давай, ладу. Ворота Кавказа. Где именно, где именно царя. Именует тут. А? Какой город именует воротами Кавказа? Либо Нальчик, либо Ростов-на-Дону. Шиняр цаӀ йола, Кисловодск яц хьона. Подсказки шан шага, 50 на 50 яр. Из дика накъал шан. Сан хаваш харца, оали, хьажал уже ответ хьадал диш. Шо яц, муза подсказки. Ответ хьалш хожла. Яц подсказки, всё, в общем. Спросить прохожего, али ши. 50 на 50. Давай, давай, давай. А я хьадувай. Ага, да, акъла, ам гацо. Ответ ацидал гой саго. Цхьа выбор ту, либо Кисловодск, либо Нальчик, либо Ростов-на-Дону. А, и вариант ми. Либо Нальчик я, либо Ростов-на-Дону. Давай, шо, давай, да. Примерно, допустим, ну, Нальчик я. А ту хьатохи, хьаецаш вису. Вац уже, ответ деза. Вале, Ростов-на-Дону из тилвик. Оз, я шийла чу хот болчу ваще, вал хашира. Ответ мала да? Давай, о, я, да, да. Цеха, либо Нальчик, либо Ростов-на-Дону. Ответ деза. Ростов-на-Дону. Ростов-на-Дону. Это правильный ответ. Да ладно. Да ладно, кам хей. Да ладно, хей, дики. Примерно, примерно. Наш ба волчу дир, вахай цицра, сагати. Биология дехся дика дийша ди оаш? Ер программа мишта я хой шоана? Бусулба дин хадеж ва саг, ший наьна мотт хабеж ва, география хадеж ва, история хадеж ва, деррига хадеж ва саг. Математика хадеж. Именно. Математика худу вопрос. Дважды два четыре. Школе вопрос, чё халус, хана, да, хакла диша дас. Хам дат, ну, это, да, со, шибат должен вис. Дишар вану вёх. Дишар вану, ца дишар вану. Дишар атта вану вёх. Всё, да, это всё. Шибат должен вис, а фиат, это ж ногс ахуй бе. А, по-любому, да, да. Дик жвачо, да, вот это. А ши зам дон шани. Хаш хо уча, ши ногс, хаш хино, къамаьл мазда хисон да. Всё, всё, давай, да, хо, хо. Самое главное, Ирханов далуш ахш дышан, я кайси, гар. Так, да, хо. Какая змея является самой ядовитой в мире? Сабарде. Королевская кобра. Без бога. Сабарде. Черноголовый питон. Питон ядовитый бац. Белый техасский полоз. Так. Тайпан Маккоя. Вариант ответа ещё. Третий архи, цу, мечтара. Мала бар? Третий вариант. Третий вариант. Белый техасский полоз. Белый техасский полоз. Кобра, да? А зенг долчан, так дальше, кобра. Али кобра хабури. Сона королевски кобра хет. Кобра. Охе, ты шо, жва хану гой? Мнение учитываться даже оз. Саварбика фу хет? Уже сон хӀанз алели политик мишта. Ши уже нийса аьннад, хӀанз уже тховра, хӀанз уже тешаш ва хьо. Вариант ответа мала дар? Подсказка ещё 50 на 50. ХӀанз примерно оаш харц ответить дой? Так, ай, из де далар оаш подсказка. Цу да, я хӀанз подсказка. Еза, еза. Ши бӀаь тума дехкади, оаш дехкади? Кобра дийс. Окончательный ответ мала дар? Всё, цар дал шанс. ХӀанз ассоциировать. Вежарий, Дала сий долчун, Дала раьза хилва шоана. Дала раьза хилва. Со хӀама уж бац, то ничего. Хьаня, хӀанз из хуле. Саварбик, 100% бахьан. Ай, физа, къест ма хӀуцус. Не, чӀоагӀа мегаш вац. Хо салам хилар она. Дала могаш-маьрша долда шо. Баьд чӀоагӀа йимаш тӀа нивен. Баьд делча агӀар подписчикаш а дар, ай, а бисял чӀарфади, а бяхаб кенгаш, до утра лелаш би. Ответ аха. Вопрос был такой: какая змея является самой ядовитой в мире? Королевская кобра, черноголовый питон, белый техасский полоз, тайпан Маккоя. Шоана ответ мала дар? Королевская кобра. 100 процентов. 100%. Так, парковка хьавоттае еза, машен хьаня ялча ремень дас а дахтиш. ТӀера авен, из хьал вешаг. Ассаламу алейкум. Вопрос, фир, ответ харца даш. Да, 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 гар шо. Аллах дяча. Ответ мала дар хой шоана? Полоз яхар да. Бац. Техас. Ам яхар черноголовый питон дац. Алар я? Ядовитый хам пускай. Хам бац. Из дац из. Тайпан Маккоя яр. Из тайпан бар хам. Хьали тайпан бар. Ну, а тайпан ба хӀанз шоана. Ну, хьажа тӀа хӀама да, Дале аьннадале, шоана вай кхечарги. Шоана Дала раьза хилва, баркал. Хоз самукъадалар. Дале аьннадале хоз пайда ба наха. Иншаллах. Правила, низам оал цох, иштар вай. Харца аз дяча тӀа хьа, аш хуле бехк ца боаккхаш да шо, тӀера а дахара. Низам лелде ма дези. Я республика. Бехк мишта боаккхаш? Машаллах, давай. ХӀанз, так, ахча. Хоза сон ца деза, кӀиш яц шо. Ахча фу дехкадар оаш? Ши бӀаь тума. Ши бӀаь тума дехкадарий оаш? КхоалагӀа бӀаь тума из дарий? Даьла ший духьа дӀалуш дий кхо бӀаь тума. А хӀанз тхо хӀанз да сбор еш хӀанз йодаш. Вай вежарашта, йижарашта Газе. Цига, хьажал, аз ер кхо бӀаь тума Даьла ший духьа дӀалу шоана. Оаш а Даьла ший духьа шоай сина тӀера, шоай гаргарча наха тӀера, вай мохк тӀера цига чу дӀадахьийта. Вай цига Магасе фонд «Тешам», фонд КДЛ, из е совместно с МЧС России дӀайолалу акци я из, помощь братьям и сёстрам с Газы. Аллах худоцан. Амин. Дала ший из дӀакхачийта мел еш бола наха дӀакхачалва из. Амин, амин, амин. Вай де ваштар да, кхой дуӀаш да вай. Иншаллах, иншаллах. Дала аьннадале гӀо да вай. Вай дуӀаш да, да, тахаджуд ламаз да. Аллах, иншаллах.